Yoo, bɛ nyɛmɛi ni nyɛkwɛɔ wɔ yɛ Teshie Plug, sanitation day mli nɔ wɔyɔɔ. Ni wɔ diɛŋtsɛ wɔ champion MCE, Honourable Kuzo Otchwenmah, diɛŋtsɛ yɛ wɔdɛŋ yɛ biɛ nɛɛ yɛ Plug lɛ nɔ. Nuumo, wɔkɛɛ oyiwaladɔŋŋ kɛ agbɛnɛ hu ayekoo kɛ omɔdɛŋbɔɔ ni obɔ yɛ Ledzokuku. Agbɛnɛ hu wɔkɛɛ nyɛsɛɛ nyɔɔŋ mli lɛ ni atsu nii lɛ, namɛi sɛɛ ba, shi ŋmɛnɛ turnout lɛ hu yɛ massive waa. Wɔbaabi bo akɛ mɛni hewɔ ni ŋmɛnɛ turnout lɛ yɔɔ massive nakai? Mina akɛ our people lɛ, if you communicate to them well lɛ, they are able, they respond well. Ni ŋmɛnɛ, eyafee gbijurɔ. Gbijurɔ shishi ji, wɔ diɛŋtsɛ wɔ king, Odaifio Welentsi, ni ji president of the Greater Accra Regional House of Chiefs, eba. E vice, Nene Waka, lɛ hu eba. Ona majiatsɛmɛi hu ni bɛ jɛ Teshie ni amɛba, wulɔmɛi, asafoiatsɛmɛi, members of the traditional council, amɛ fɛɛ amɛba. Ona party bii hu ni partake, both NPP, NDC, ni amɛ hu amɛba. Ona akɛ ŋmɛnɛ efee youth fɛɛ hu diɛŋtsɛ fɛɛ amɛba, ojogbaŋŋ, MP ba. No, efee akɛ announcement lɛ ni tee lɛ, kɛ wɔtsa nɔ ni wɔfee lɛ, ebaaye ebua. Especially daa nɛɛ, 'cause esaaa ni ewa ŋmɛnɛ pɛ, esa ni wɔtsa nɔ ni wɔfee, ni Teshie lɛ afee falefale ni etse. Honourable, otsi nɛɛ, nyɛsɛɛ otsi enyɔ mli lɛ, Teshie Plug, wɔ diɛŋtsɛ wɔkɔ wɔnane, ni wɔtee Teshie Sango lɛ naa. Nibii ni yɔɔ yaa nɔ yɛ Teshie Sango lɛ naa, ebɛ hiŋmɛi nɔ. Beni bɔɔla lɛ akɛwoɔ gɔta mli ni kɛ Nyɔŋmɔ nɛ, efɔ fɛɛ kɛyaa Sango lɛ naa, ebɛ hiŋmɛi nɔ kwraa. Ni Sango lɛ naa, akɛ Sango lɛ naa fɛɛ, abɛ bɔɔla tsɔne ko ni kɛ efee lɛ, kɛ alo bɔɔla, akpa wo mli. Agbɛnɛ maŋbii lɛ hu kɛɛ kɛ efee lɛ, bɔɔla shika ni aheɔ yɛ amɛdɛŋ lɛ, efa. No hewɔ kɛ ekwɛ biɛ, ekwɛ biɛ ni no kɛ ma eko. Akɛni ofee MCE lɛ, obaasumɔ ni nakai jeŋ ogbala mli, bɔ ni afee ni maŋbii anu shishi kɛ Sango lɛ naa issue lɛ. Sango lɛ naa issue lɛ, oba ni wɔle akɛ, bo ole akɛ, jeee Teshie pɛ. Shi wɔ mɛi ni wɔyɔɔ ŋshɔ hegbɛ fɛɛ is a problem for us. Kɛ Nyɔŋmɔ nɛ yɛ Harp Hills lɛ, fɛɛ descend on into the sea. No wɔyafeɔ naagba. Mɛi komɛi ni amɛfeefee nibii lɛ, kɛkɛ efee mli ni eyaka, kɛkɛ e-choke, bɛ e-spread, bɛ e-create nii nɛɛ. Kɛ okwɛ mli lɛ, mɔ ko eba, machine ko yɛ ŋshɔ naa bianɛ, esa akɛ eba. Etsɛŋ tsɔ, Gapoha bii lɛ hu baaba. In fact, amɛaajie, amɛaafee dredging nɛɛ as part of their corporate social responsibility, wɔkɛɛ amɛ ni amɛwa wɔ kɛ skip bins. No very soon nɛɛ wɔkɛ skip bins hu baafee mli ni baabɔi jɛmɛ mɔ. No, it's a key latas. Bo lɛ, nɔ ni pɛ ni wɔwieɔ ji, amɛjie, ni amɛfi naa, taflatsɛ. Kɛ ekomɛi amɛjieɔ, ni amɛfiɔ naa, amɛbɛɔ, afiɔ naa, wo kotoku mli fɛɛ fɛɛ, akɛ mashi. Wɔbaalo, kɛ wɔna nɔ ko nakai, wɔbaalo. So wɔ put in measures. Processes hu yaa nɔ. Ni wɔ diɛŋtsɛ wɔ procure wɔ skip bins. Ni wɔkɛba station yɛ all those areas. Wɔkɛ landing beach bii lɛ hu wie. Taflatsɛ amɛ ŋshɔ naa, ŋshɔ hebii lɛ wɔnɔ ni. No wɔmiikwɛ ni wɔjaje jɛmɛ. No wɔbaajaje jɛmɛ. Clean up nɛɛ ni afeɔ nɛɛ, next month wɔbaafee yɛ jɛmɛ. Ni kɛ wɔfee yɛ jɛmɛ, wɔbaa make sure akɛ wɔshi jɛmɛ efolo. Wɔkɛ nɔ ko baama shi yɛ jɛmɛ koni eye emuu kɛbua wɔ fɛɛ. Honourable, agbɛnɛ maŋbii lɛ hu kɛɛ, beni kɛ efee ni mɛi ni loɔ bɔɔla lɛ, shika ji ni amɛheɔ amɛ, ejara wa. No hewɔ mɔ ni enyɛɛɛ eko nakai, kɛkɛ no eshi bɔɔla, ema eko ni esa. No hewɔ jeee ŋwɛ, mɛni obaakɛɛ maŋbii, aloo mɛni shɛɛ oyɔɔ ha? Nɔ ni pɛ ni yɔɔ mli ji, nɛkɛ door to door bii nɛɛ ni amɛ their private nii nɛɛ, no amɛji moto moto bii lɛ ni amɛ around sɛɛ. Ni amɛkɛ amɛ gbɛi ni wɔwele lɛ. Amɛyɛ jɛmɛ. Sheriff, bo ole amɛ? Mile amɛ. Kaale amɛ. No, we are trying to put in all those measures. Nɔ ni pɛ ni yɔɔ mli ji, amɛna amɛwɔtsui. Kɛ lɛɛlɛŋ ni amɛfeɔ lɛ jogbaŋŋ, wɔbaaba ni wɔbaafee mɛni, wɔbaalo eha amɛ. No wɔmiitao ni wɔ design. Ona, ema mi gbɛ ji yɛ dela. No kɛ owo skip bin kɛba jɛmɛ, ebaatsi gbɛ. No, no ji problem lɛ. Ni kɛ wɔŋmɛ wɔhe gbɛ, ni wɔka, wɔŋmɛ, ole wɔ maŋbii asane. No wɔ taking measures, ni wɔkɛ skip bins aba. Koni no mɔ fɛɛ mɔ yatsi ewo. No periodically lɛ, wɔbaawo lɛ. Yoo, Honourable, o final nii nɛɛ, wiemɔ ni wɔbaabi bo lɛ. Kɛ okwɛ kɛjɛ Gbugbla ŋshɔ naa kɛtee Klɔbɔ aloo Sango lɛ naa, onaa akɛ mɔ fɛɛ mɔ kɛjɛ etsɛre ni atswa sɛɛ, jɛi amɛkɛfeɔ amɛ jwɛi loo jɛi amɛyatseɔ jwɛi shwieɔ. Ni ehiii akɛ wɔyɛ maŋ ni wɔ ŋshɔnaa baafee eko ni atseɔ jwɛi shwieɔ. Dustbins bɛ jɛi, no hewɔ nakai jɛi hu lɛ, mɛni gbɛjianɔ otoɔ yɛ nakai majianɔ? Dustbins lɛ, wɔkɛ eko mamɔ jɛmɛ, shi nɔtsɛmɛi eba wele amɛ nii. Wɔkɔ lɛ nakai. Shi very soon lɛ, wɔbaafee massive evacuation. Kɛ wɔjɛ Sango lɛ naa, wɔbaaba jɛmɛ hu. Massive evacuation. Yɛ send the money jɛmɛ gbɛ, ŋshɔ lɛ naa fɛɛ. 'Cause etsɛŋ tsɔ investor eba. Ni etu ekɔ jɛmɛ, ni wɔkɛfee nɔ ko kpakpa eha maŋbii lɛ. Nɔ nyɛbaana etsɛŋ tsɔ. Very soon. Honourable, wɔtee Roma hu, Teshie Plug, wɔtee Roma. Roma bii lɛ, amɛkɛɛ lɔle tswaa amɛbii waa because of light, kɛ ekolɛ zebra crossing ni bɛ jɛi. Wɔ Honourable Wala Mantsɛ, wɔna wɔle akɛ etsu he nii, ni nakai majianɔ aya nɔ. Agbɛnɛ hu lɛ, mɛi ni yɔɔ jɛi hu kɛɛ afɔ phone shamɔ yɛ jɛi. Akɛ ni bo ofee wɔ Teshie fɛɛ naadɔlɔ. Ŋmɛnɛ ni wɔna yɛ biɛ, wɔbaasumɔ akɛ wɔbi bo akɛ nakai nɔ, mɛni obaafee bɔ ni afee ni maŋbii lɛ amɛmii ashɛ amɛhe akɛ okɛ amɛ yɛ. Street light lɛ eko eba, eko yɛ. MP po eje eko shishi. Afis kɛmiiba. Wɔyɛ estate lɛ mli bɛ. Nɔ fiofio wɔbaashɛ jɛmɛ. Teshie lɛ eda. Nɔ ko ja he ko, wɔbaaya he ko. Nɔ wɔmiifee kɛmiiba. Phone shalɔi lɛ. Phone shalɔi lɛ. Kɛ okwɛ mli lɛ, bianɛ oblahii abii lɛ yɛ Teshie. Kɛ oshwɛ, okwɛ Accra West lɛ. Amɛdiɛŋtsɛ, amɛshɛ amɛyafɔle. Asafoatsɛmɛi kɛ nibii, amɛ join hands. Wɔbaa provide nibii aha amɛ. Amɛbɔi jɛmɛ, kɛ otee Salem, amɛyɛ jɛmɛ. Park lɛ nɔ, amɛyɛ jɛmɛ. Amɛmiibu jɛmɛ fɛɛ. No, afee ward committees ni amɛmiitsu nakai nibii ahe nii. Etsɛŋ tsɔ wɔbaashɛ nakai jɛmɛ gbɛ hu. Assemblyman yɛ biɛ nɛɛ. Wɔbaakwɛ ni wɔ form nakai ward committees lɛ. Koni amɛ hu kɛjɛ naa. Taflatsɛ, wɔkã shi, amɛbu wɔhe. Ni amɛkwɛ. Nɔ kɛ nyɛnu whistle. Aloo nɔ ko amɔ mɛnɛ kɛtee lɛ, wɔmiikpa maŋbii afai. Minyɛŋ naa nɛɛ akɛ ward dog lɛ etsu nii. No very soon lɛ, nyɛbaana nɔ ni baa. Honourable, akɛ ŋmɛnɛ ni oblahii abii lɛ kɛ Pentecost asafo lɛ fɛɛ kɛ majiatsɛmɛi kɛ wulɔmɛi, asafoatsɛmɛi fɛɛ, assemblymen fɛɛ, efee ekome ni akɛmiitsu nii lɛ. Akɛ ni bo ji wɔ fɛɛ wɔhiɛnyiɛlɔ, wɔbaasumɔ ni okɛ wiemɔ shɛ wiemɔ kome, amɛ wiemɔ naa, kɛ amɛkɔnɔshimɔ. Fine, mada maŋ shi, mada Teshie Traditional Council shi, mada Teshie Council of Elders shi, mada asafoatsɛmɛi shi, mada imam shi, mada the Pentecost Church, the Church of Pentecost, mada mɔ fɛɛ mɔ shi, youth fɛɛ fɛɛ, party chairman, mɔ fɛɛ mɔ, mɔ fɛɛ mɔ ni ba, mada king hu shi, mada wɔ local government minister shi, mada wɔ MP shi, mada wɔ deputy local government minister shi. Mada even wɔ regional minister shi, yɛ ni eba biɛ lɛ hu eyɛ yɛla yɛ enɔ mli. Nɔ fɛɛ nɔ efee successful. Miishi amɛ kɔŋ nɔ. Shi moŋ nitsumɔ wɔkɛɛ wɔkɔ jɛmɛ. Amɛwa, amɛwa. Ni nitsumɔ afee ekome. Ni Teshie akɔ emama kpakpa ni ebu. Miida Teshie Plug shi. Nɔ mada all the media houses. Even Naa Ajɔkɔ. Lɛ hu Ghana Most Beautiful, eba. Naa Ashɔkɔ, yɛ TV3, shi kɛ kɛjɛ nɔ ŋkwɛ lɛ hu ebaaba. Nɔ fɛɛ nɔ yɛ fine. Teshie Plug, miishi nyɛ kɔŋ nɔ. Shi moŋ, nyɛ fɛɛ nɔ ni.